Сиз-биле, эргим көрүкчүлеривис, бөгүн бистиң аалчывыс Мария Амноловна Күжүгет, Тыва Республиканың культуразының алдарлыг ажылдакчызы, билдингир чогаалчы, Тываның күрүне университединиң литературлуг музейиниң үндезилекчизи болгаш амгы үеде эргелекчизи болуп ажылдап турар. Мария Амноловна, эки хүннүң мендизи-биле. Экии. Бис Мария Амноловна-биле бөгүн ындыг солун, тыва улустуң амыдыралында база бир онза черни ээлеп турар тыва кижиниң делегейже көрүүшкүнүнүң база бир тускай илерээшкининиң дугайында. Ол чүл дизе, бо сөөктер, мал, тыва кижиниң малының сөөктеринге кандыг хамаарылгалыг турган, оон оларның ужур-утказы кандыгыл деп мындыг айтырыгларны сайгарып, Мария Амноловнаны дыңнаар-дыр бис. Мээң ам чугаалаксап турар темам болза тыва чоннуң мал-маган сөөктеринге хамаарыштыр философчу көрүжү. Ол бүгүнүң аас чогаалында илереттингени деп айтырыгны чугаалаксап турар мен. Чүге дээрге көшкүн амыдыралдыг тыва чон шаг-шаандан бээр мал-маган азырап, оларны ажаап-тежээп келген. Тыва кижиниң бурунгу мергежили болза малчын чораан. Бурунгу шаг-төөгүден, тоол шагдан, эртегиниң эртезинден, бурунгунуң мурнундан бээр тос чүзүн малын азырап келген. Тыва кижи малынга кандыг хамаарылгалыг чорааныл деп чүүлдү таптыг медереп, ындын хандыр боданып көөрге, дыка ханы уткалыг болгаш солун болуп турар. Ынчаарга ол тывалар болза малын кончуг үнелээр, ону болза кижини ашкарып, чемгерип, хепкерип чоруур эртинези деп санаар. Өдек чокту өдекшиткен өшкү, хой деп эртинемни деп чугаалаар. Оон ыңай ам ол бүгүнү болза олар тыва улустуң бурунгудан тыптып сайзырап, салгалдан салгалче дамчып келген аас чогаалында мал-маганга хамаарыштыр бодалдарын илередип келген. Чижээн алыр болзумза, ырларында, тоолдарында, үлегер домактарында, тывызыктарында шуптузу илереп турар дийин, аңгы-аңгы азырал малдарының дугайында бодалдары. Чижээлээрге ам, алдан ала төнген болза, алаак сыңмас чору деп бе, дөртен ала төнген болза, дөргүн сыңмас туру деп бе деп ырлажыр. Мал-маганга чоргааралы, мал-маганга ынакшылы ол бүгү сөстен-даа илереттинип турар. Оон ыңай ам хойлуг кижи каас, инектиг кижи тодуг дээр, ужа чиир уктуг, төш чиир дөстүг дээш-ле чоруй баар. Оон-даа ыңай хөй-хөй чижектерни бис адап болур бис. Оон ыңай мал-маганын чаптап, чарашсынып, мал-маганының овур-хевирин боттарының тывызыктарынга ойзу-кыйзы чугаалап, ажы-төлүн ол сөстүң чараш уран чүүлүн дамчыштыр боданырынга өөредип келгенин дараазында мындыг чижектерден көрүп болур бис. Чижээлээрге, башкы таңдыны хөрээ-биле чүктеди, соңгу таңдыны бели-биле чүктеди дээрге. Ону тывыңар дээр болза, амгы үеде уруглар элээн бергедежи бээр апарган аа. Ийе, боданыр апаар. Ол дээрге теве, тевени ынча деп турар чүве. Ийи мөгени. Ийи мөгени. Оон соонда чер албас үннүг, сербегер дүктүг, адыг ышкаш дүрзүлүг, азыраан мал өөрлүг. Чүү-дүр, тывыңар дээр болза, сарлык. Ийе. Сарлыкты ам бистиң кылаң хоорайларда, суурларда, оон бо төп кожууннарда, бо туружунуң аайы-биле ол мал азыравайн турар кожууннарда ону шуут билбес-даа, тывары база берге. Ынчангаштың ол шак ындыг тывызыктар, үлегер домак, бо бүгүнү бис уругларывыска өөредип, ону камнап, кадагалап арттырар сорулгалыг болуп турар бис ам. Ол ынчаарга ам тыва кижи мал-маганга хумагалыг деп чугааладым аа. Хумагалыг чораан, байгы-ла эдерип өскен, азырап өскен, өстүрген малы, мал-маганы бооп турар. Ынчангаштың олар бо азырап турар, дириг бо кылаштап чоруур мал-маганынга хамаан чок. Ол мал-маганның сөөктеринге безин хамаарылгазы шуут бир тускай чораан. Делегей чоннарының аразында амыдыралчы философиязы дыка ханы чон тыва чон деп бодаар мен, мен болза. Чүге дээрге дыка ындыг малды азырап алган соонда, бүгү талалыг үнелээр деп бодалдыг чораан. Ол чүл дээрге, малды чүү дээш азыраарыл? Ооң эъдин, сүдүн ижер, чиир болгай-ла. Чиир, ижер, кежин идик-хеп кылып аар, дүгүнден кидис кылып аар. Ол кидис чурттаар оран-савазын шыварындан эгелээш, дөжек, орун, бо мындыг, шупту чүүлдерин кылырынга ол мал-маганның дүгүн ажыглап чораан. Ынчаштың хөй мындыг үнелиг талаларын билир. Ынчангаш ам бо сөөктерге хамаарыштыр алыр болза, тыва кижи эъттиг сөөк октавас дээр. Бир дугаар дүрүм ол-дур. Сөөктү чараштыр хемдиир, ону үнелээр херек деп ынчаар чугаалап чораан. Эъттиг сөөк октаар болза, малы хораар, малы эвээжээр, малының өзүлдезинге багай болур дээр, ынчангаш ам сөөктерин безин хумагалаар дээр бис. Бо-ла мал-маган сөөктерин аңгы-аңгы бөлүктерге чарып чораан. Хүндүлел сөөктери, төлге сөөктери, оюн сөөктери дээш. Ынчап кээрге, бо чугаавыс чорудуунуң аайы-биле ол бүгү чүве тодарап бээр боор деп бодап турар бис. Чижээлээрге, хүндүлел сөөктери дээрге, эъди-биле катай алыр болза, ужа-төш дийин але. Ужа-төш. Ооң соонда төлге сөөктеринге чарын, кыры, молдурук, хей-оорга, кудурук безин төлге сөөк болур. Кудурук сөөк безин. А оюн сөөктеринге кажык, довук, куруттай дээштиң чоруй баар. Чаа, ам баштай бо сөөктерни көөр болзувусса, чарын бо улуг төлге сөөгү дээр деп, мен ам бо чугаалап турар бодалдарымны шуптузун көрүп, дыңнап өскеним аайы-биле, ада-иемниң, кырган өгбелеримниң чугаалап чораанының аайы-биле сактып, ынчап көрүп алганым-биле чугаалап турар мен. Оон ыңай аңгы-аңгы информаторларга ужуражып, ылаңгыя хам улуска ужурашкаштың, ол улустуң хамаарылгазы кандыгыл деп элээн база анаа сонуургалым аайы-биле ынчаар көргеним-биле чугаалап турар мен. Чаа, бо сөөктерни ам-даа хандыр өөренир, бистиң билбес чүүлдеривис эңдерик деп бодаар мен. Ынчангаштың ам бо дем чарын-дыр че, улуг төлге сөөгү бо чарын. Чүге улуг төлге сөөгү дээрге, кончуг хүндүлүг сөөктерниң бирээзи болуп турар бо чарын сөөгү. Чарын сөөгүн кажан-даа уш-баш чок октавас. Ынчаарда муну улус бурунгудан төлгелээринге ажыглап келген. Төлгелээринге ажыглап келген, муну отка өрттеткештиң, ол чарын көөр улустар көөр, аңнаар-меңнээрде олча-омактыг болур бе, азы мал-маган читкенде, азы ыңай-бээр, черле кандыг-даа ажыл-агый- ның утказын билип, сагыш човаанда ийикпе, бо чарынны ынчаар ажыглап чораан. Кончуг чарынчы улус бурунгудан турган дээр, херек-биле ол чарынчы улусту сураглап чорааштың барып, тывалар ынчан көргүзер турган деп турар. Оон ыңай ам чонга ындыг чарынчы улус ат-сураглыг турган, хүндүткелдиг турган, чарын салыр кижи бөргүн дедир кедип алгаш салыр дээр. Шаанда ёзулуг чарынчы улустар ындыг бөргүн дедир кедипкештиң салыр чүве деп турар деп чүве база бар. Оон ыңай ам эки салган чарын ээзин мегелевес деп үлегер сөс база бар. Ол бо-ла бүгү сөөктерин үлегер домактарда, тоолчургу төөгү чугааларда, ыр-шоорунда, алгыш-йөрээлде шуптузунда киирип алган боор тыва кижи. Чижээлээрге, чарын дугайында, чарын канчап төлге сөөгү болу бергенил деп төөгү чугаа база бар. Бир хаанның хопчу сарыг судуру мегелепкен деп турар ол төөгү чугаада. Хорадааш, ол судурун хемче киир октапкан-дыр ол хаан. Хемче киир октапкан ол судуру, хемге суг ижип турган богданың бора ирти, ол богданың бора ирти суг ижип турда, киир октапкан судур бо бадып орда, ол ирти ону чипкен деп турар. Чиптерге, оон ол судур ол ирттиң чарны болуп хуулуп чыпшына берген. Оон бээр-ле чарын төлге сөөгү апарган. Чүвениң шынын айтыр, мегелевес апарган-дыр дээр. Ынчангаш ам бо чарын сөөгүн хүндүлээр деп чүүл бо эъттиг турда-ла, кажан эътти дүлүп алгаштың, чарын эъдин чиирде диштеп болбас. Диштеп болбас, диштеп каапкан чарынга төлге дүшпейн баар деп турар. Кончуг чарынчы кижи ол диштеп каан кижиниң дижин безин көрүп кааптар деп турар бо улуг улустарның чугаазында болза. Оон ыңай ам үлегер сөстер, үлегер домактарда чарын эъдин чааскаан чивес, чанында эжинге кара бодавас деп үлегер сөс бар. Чааскаан чарын эъди чарбыктыг, чааскаан чиирге айыылдыг деп база үлегер сөс бар. Оон чалбак чарын эъдин, калбак чарын эъдин чааскаан чивес, чоруу чогувастай бээр дээр, чүге дээрге чорук-херек бүтпес ындыг, чижээ мөге кижи болза, октатканда чарын кырынга кээп дүжер. Ол бүгү чүве, бо чарынны дем сустап турар, ол чорук чогбастың айыылын сустап турар дээр. Ынчангаш ам бо чарын эъдинге болгаш чарын сөөгүнге улустуң хамаарылгазы ол хире болуп турар. Оон ам чамдык ол улуг өгбелерниң болгаш ындыг караң көрнүр хам ындыг чаяалгалыг улустуң чамдык чугааларындан алырга, чарын эъдин салырда безин уткалыг боор, хам кижиге чарын салып болбас деп турар. Хам кижиге чарынны чүге салып болбазыл дээрге, кончуг хам, ёзулуг-ла хам кижи болза, бо чарынны акка-даа шуптузун көргеш, ол аалдың байдалын шуптузун моон үндүрүп аар деп турар. Ынчаарга ам мында тургузуун шуптузун чугаалаар болзумза, мен безин ам-даа аны октап билбес кижи-дир мен. Бо «Чарын төлгези» деп ындыг Таан-оол Самдан деп авторнуң бо номунда шуптузун бо тургузуундан эгелээш мында бижип каан, шуптузун айтып каан, бо шуптузун айтып каан, ооң соонда тайылбырларын берип каан болуп тур. Тайылбырларын берип каан, бо номну көөрге база дыка солун чорду. Ам шагда-ла үнүп турган ном-дур, 2004 чылда. Бо чарынның шуут ынчаан кезектер аайы-биле адаанда аалдың коданы дүжүп турар, ортузунда бо хөөмеш дээр бо черинге безин ол аалдың ээзиниң байдалы кандыг кижил деп чүвези көстү бээр деп турар. Бир эвес чарынның демги бо кезээ сүвүр болза, ол аалдың ээзи аазы бырак кижи дээн хевирлиг. Харын ону ам-даа чедир тайылбырладыр, чедир өөренир. Бо чарын, чаңгыс чарынга безин дыка хөй ындыг тыва кижиниң билиглерин сиңирип алган сөөктерниң бирээзи болуп турар. Оон чарын дээрге аал кодан хаачазын сөглеп турар. Амгы-даа үеде бис караң көрнүр ындыг хам чаяалгалыг улусту чалап алгаштың, аал кодан ишти арыгладыр, хаача кагдырар деп ындыг ёзулалдарны кылдыртып турар бис. Ол хаачаны хаарда яавла чарынны ажыглаар болуп тур. Амгы үеде бажыңнарның-даа, өглерниң-даа эскерер болза, колдуунда хөй кезиинде хаача кагдырып каан, ёзулал кылдырып каан мындыг чарыннар, кырылар ол эжик кырында азы кайда турар ужурлуг черлеринде азып каан турар. Оон ам бо «чарын дег чалбак бол, чаваа дег чүгүрүк бол» деп йөрээлде, дем бис ам үлегер домактарда көрген болзувусса, төөгү чугаада көрген болзувусса, ам йөрээлдерде база кирип турар бо чарын. «Чарын дег чалбак бол, чаваа дег чүгүрүк бол» деп йөрээл сөзү бар. Чалбак бол дээрге шыырак, улуг бол азы мындыг чадагай, ажык бол дээн уткалыг деп тайылбырлаар чорду. Ынчаарга ам калбак чарындан аңгы үттүг чарын бар болгай але, үттүг чарын. А үттүг чарынга хамаарылга болза, а оон дем чажы чарын эъдин хамга каап болбас деп мындыг чугааны база мээң бир информаторум чугаалап берди. Чүге ындыгыл дээрге, ёзулуг хам кижи, шаанда улуг кончуг ёзулуг хамнар чарын каап бээрге, хорадай бээр турган чий. Чүге ындыгыл дээрге, бо улус мени чүве билир бе, билбес бе дээш, мени хам бе, хам эвес бе дээш, бо чаяалгамны хынап турар-дыр дээш, хорадай бээр турган деп турар. Ол ынчангаш ёзулуг хам кижи боду-ла ол чарынга дегбес, ону чивес деп, ынча деп база чугаалап берди. Ынчангаш ам бо сөөктерни, а оон бо чарынны көөрде, тускай чарынчы кижилер бар дедивис але. Ам тываларда мындыг ёзулал база бар. Чарынны кижиден артык теве көөр-дүр. Ол чүү деп чугаал дээрге, улуг кижилер аарып-аржааш чыдып бээр болза, ооң чоок кижилери тевени чедип эккелгештиң, соңгу чүкче көрүндүр чыттырып аар деп турар. Соңгу чүкче көрүндүр чыттыргаш, чарынны отка өрттеткеш, тевениң караанга чедиргеш, ону көргүзер. Бир эвес аарыг кижи удавас сегий бээр болза, теве ол чарынны мынчаан көргүзерге көрүп чыткаштың, кижи сегий бээр болза, шөлээн кегженип, өөрүшкүлүг көөр болуп турар. А бир эвес ол аарыг кижи ол байдалындан уштунуп шыдавас, аарыы арга чок салга бээрге, ыңайлай бээр болза, ыңайлай бээр байдалдыг болза, тевениң карааның чажы төктүп баткаш, бажын чайып эгелээр-дир. Шак ол ындыг ёзулалдар безин, малы-биле ол хире тудуш чораан тыва кижи. Боду хамаан чок, ол бир малының чарнын өске малы ынчаан кижилер ышкаш көрүптер кылдыр. Шак ындыг байдалдыг турган деп. Ынчаан сонуургап айтыртынып, бо бүгүнү ынчаан чыып эгелээрге, бир-ле ындыг солун чүүлдер немежип кел чыдар боор чорду. Ынчаш чарын дугайында, чаңгыс чарын дугайында безин ол бооп турар. А үттүг чарын дээрге мындыг удурланышкак деп турар. Бо чарын болза, камгалал сөөгү болза, үттүг чарынның үттүг черинге арылдыр хемдип каапкаштың, үттүг чарынның үдүн арттырып болбас, буза шаап кааптар болза эки дептир. Чок, өгге хондуруп болбас дептир. Чүге ындыгыл дээрге, үттүг чарынның үдүнге аза-бук чыглыр. Ол аза-бук ойнаар чер-дир, ол үтке чыглып ойнаар, ынчангаштың хам кижиге үттүг чарын салыр болза эки деп тур. Дедир деңер. Дедир, ийе. Кончуг хам кижи болза, ол үттүг чарынны хемдип-хемдип, чаа, бо чүвени үзе шавыңар дээр азы боду-даа болза, ынчаар үзе шаап каапкаш, йөрээлин салып каар деп турар. Аал-оранга аза-бук чыылбазын, амыдырал чаагайжызын дээн хевирлиг шак ындыг йөрээлин салып кааш, ытка каап бериптер азы отче кааптар боор чүве деп ындыг берип турар ужурлуг. Оон ам тыва улустуң ылаңгыя маадырлыг тоолдарда, ырларда-даа кирип турду, үттүг чарын аан. Үзүк челдиг Бородойнуң үттүг чарны шылай берди деп база ырлап турар. Үнер болза үн даан, уруг, үнээргетпейн үн даан, уруг, үзүк челдиг Бородойнуң үттүг чарны шылай берди. Ол мал-маганы-биле черле тудуш боор аан, ыры-шоору-даа. Оон ол демги болчагже чалап турар, ол аныяк ойтулааш үезинден чанырлажыр шээй. Ында үттүг чарын ырыда ындыг манаашкынның бир байдалын база илередип чыдар аан, аъдының үттүг чарны-даа болза. Оон маадырлыг тоолдарда үттүг чарын адыг-чарыш ындыг мөөрейлиг кезектерде кирип турар. Ол болза шылгалда сөөгү болуп турар аан. 100 шарының чүъгүн өрттендир, тевенениң үдүн чире аткаш, үттүг чарынның үдүн өттүр адар деп шак ындыг шылгалда эрттирер сөөктерниң бирээзи болур. Ынчаш амгы үеде база ону чүге ажыглап болбас деп, үттүг чарын салгаш, ооң үдүн өттүр адыптар кончуг шевер, ой, кончуг ындыг, чүү дээр ийик, часпас адыгжыларны-даа шилип болурунга ажыглап болур шээй. Ынчаш бо бурунгу тыва улустуң оюн-тоглаазы, шылгалдалары, маргылдаалары, ол бүгүнү ам-даа өөренир болза, ол бүгүде бо сөөктер база кире бээр аан. Үттүг чарынны мынаар үндүр октап турбайн, ол ындыг шылгалдалар эрттирерге-даа бичии ажыглап болгу дег. Дараазында бир сөөк, бо кыры сөөгү-дүр. Кыры сөөгү, бода малдың кыры сөөгү-дүр. Ой, бода дидим, шээр малдың кыры сөөгү. Бо кырыны тывалар дыка хүндүлээр, кыры сөөгү. Аал-оран камгалакчызы дээр. Аал-оран камгалакчызы, камгалал сөөгү. Коданга, аалга багай чүве кирбезин дээштиң, тыва улус бо кыры сөөгүн хемдип-хемдип, өөнүң мындыг ынаазының артынга ынчаар азып каар база чаңчылдыг чораан. Шагда мээң ол авам, кырган-авам сугда сактырымга бо мындыг ынааларда кылаң хемдик сөөктер база хевир азылган болур. Дыка чараш мындыг шынарлыг-даа көстүп кээр силерге, аарыг-аржык малдың сөөгү болза, чииндиг ындыг, көстүрү безин аңгы боор аан. Ынчаш кончуг чараш ындыг кыры сөөктен ынчаар азып каар турган. Оон ыңай уруг-дарыы доктаавас азы ийи-чаңгыс уругларлыг өг-бүлелер бо кырыны ынчаар кожуп-кожуп алгаш безин азып аар турган дээр аан. Эштешсин дээш. Оон ыңай база мал-маган санын хүндүткелдиг улус шак бо кош кырының бо үттүг черинден кошкаш, кажаазынга мынчаар азып аар турган деп турар. Амгы бо чоокку чылдарда черле кыры азып каан кажаалар көрбейн мен. Ам бис ам белен-селен аалдар база барбастай берген, кыры сөөктен шаанда ынчаар дистиндир азып аарга, мал-маганы кончуг көвүдээр, ону камгалалдыг, хоравас деп мынча деп турар, бо кыры сөөк. Оон ыңай ам аас чогаалы-биле кандыг Кандыг бо кыры дугайында чогаал барыл дээрге, кыры сөөгү деп тоолчургу чугаа дээрбе бар. Бир кадай кижиниң чаңгыс оглу турган. Ол оол кончуг аңнаар-меңнээр, кезээде олча-омактыг, ындыг эрестиг ындыг оол болган-дыр. Ынчап кээрге авазын хөлчок азыраар турган, эът-чеми-даа үзүлбес. Аңнаар-меңнээр дээрге дем эът-чемден аңгыда өлүк-киш, бо мындыг аңының дем өлүк-киш-биле база орулга киирип чедирип аар болгай эле. Ынчаш ол авашкылар хөлчок мындыг шыдалдыг чурттап турган. Ынчаарга бир кожазында аалга, аалдың үш оглу бар-дыр, үш оол. Ол улус кезээде аңнаар-меңнээрге олча-омак-даа дүшпес. «Бо кандыг кончуг чүвел, чүү кончуг хоранныг кулугур боор» дээш, дем бо оол үргүлчү кара бодаар, адааргаар, адааргак сеткилдиг турган. Бир катап, чили кашта катап, «кончуг кулугурну өлүрүп каапкаштың, ол олча-омаан дем олчалап аар-дыр» дээштиң, «өлүк байлаан олчалап аар-дыр» дээштиң, ол оол аңнап чорда кедеп баргаш көөрге-ле, ол оол одааның чанында чааскаан эвес, үш-дөрт кижи олурар боор чүве. Шайлап орар боор-да. «Ой, ай, бо кандыг ажыл» дээш чадап каан-дыр алышкылар. Оон соонда дем бо оол бир аңнаашкын үезинде чаңгыс оол хөлчок хөй олча-омактыг болган. Ам черле болгай аан, «эптеп чанар-дыр» дээш, хамык чүү-хөөзүн аайлап тургаш, таалыңының иштин аайлап, бо хамык чүү-хөөзүн сугар дээш көөрге, таалыңының дүвүнде үш-дөрт хире кыры сөөгү чораан-дыр. Оон авазы: «Ой, авамның хөктүүн, анаа-ла куу сөөктерни чүү дээш мында суп каан кижил» дээш, уштулгаш октагылапкан. Октагылапкан. Ам ол өйде дем бо үш алышкы ол оолду ам канчап турар эвес дээш чедип келгеш көөрге, кара чааскаан орар боорга, ол оолдуң амы-тынынга четкеш, олча, өлүк олчазын аппарган. Авазының камгалал болзун дээш суп каан сөөктерин ушта октапкаш, ол оол ындыг хайга таварышкан деп мындыг чугаа база бар. Оон каяа ам камгалал доскуул сөөгү болган соонда, бистиң ол хам ёзунуң караң көрнүр, дем ол хүндүлүг чонувус, хамнарывыс болза, аал-оран доскуулунга яа-биле өг-хаалга хаачазын хаарда, бо ийи улуг сөөктү кошкаш, мындыг камгалал кылып турар чылдагааны ол болуп турар. Ынчангаштың ам улустар билбес-даа дийин. Чүү дээш ону азып турарын билбес, утказын-даа билбес. Ам чон кылдыртып турарын кылдыртып турар. Ынчангаш ам бо бүгүнү бо бистиң аныяк өскен билир болзун дээштиң бис 6 дугаар класстың төрээн чогаал номунда «Кыры сөөгү» деп бо тоолчургу төөгү чугааны программаже киирип каан бис амгы бо үеде. Ол-даа болза уруглар ону билзин дээштиң. Амгы үеде уруглар хамаанчок, улуг улус безин, ортаан назын үезиниң улузу безин, бо сөөк, мындыг сөөктер хамаанчок, чеңгей-даа салбас апарган. Бис ам бо бодувустуң өгбелеривистиң мындыг бурунгу ёзу-чаңчылдарын, бурунгу чараш, дыка чараш, ол улустуң эстетиктиг кижизидилгези дыка бедик турган дийин-ле. Эстетика деп чүл деп чүвени оларга кым-даа өөретпээн-даа болза, боттарының амыдыралының аайы-биле шуут дыка ындыг кымдан-даа артык бедик билиглиг, үндезин билиглиг чораан аан. Ынчангаш ажы-төлүн база шак ынчаар кижизидип чораан деп чүүлдү чугаалаар. Оон каяа кырыга хендир шарааш, оюн сөөгү кылдыр база ажыглап турар. Ам мында чижек кылдыр бо оюн сөөгүнде, бо чоданы, чода сөөгүнде кылып каан шак-ла мындыг оюнну бо кыры сөөгүнге база чамдык таварылгада кылып ап турган деп турар бо ужурда. Оон каяа дем бо чарын дугайында, чарын дугайын чугаалап турзумза, муну эрттирипкен-дир мен. Чарын ам аас чогаалында шупту жанрларда кирип турар дээр болза, ажырбас. А амгы тыва литературада безин бистиң бо сөөктеривис чогаалдарже кирип берген болуп турар. Чижээлээрге бо Бавуужап Ондарның «Төлге бижии» деп мындыг ному бар. Бо номда чарын дугайында улуг шүлүглел бар. Бо шүлүглелди тоол аяны-биле бижээн шүлүглел. Бо шүлүглелди ам 98 чылда үнген ном-дур бо. Дыка эки бо. Мында эпиграф кылдыр: «Дорзук кем дээр оглу чараш, доо кем дээр кызы чараш» деп эпиграфты алгаш, бо бурунгунуң мурнундан бээр бо канчап бо төлге сөөгү апарган дугайында бижип каан. Библиотекалардан сонуургаар улус болза, бо «Төлге бижии» деп номну алгаш, номчуп, сонуургап, бо шуут өөренип ап болур аа. Мында дыка чараш шуут чижектер база бар. Дыка номчуурун черле сонуургаар болза эки деп бодаар мен. Кырыны чугааладывыс, чарынны чугааладывыс. Ынчаар артык, кырыны база диштевес-ле. Кырыны ажырбас, диштээр. Ажырбас. Ийе. Кыры оон бо Шагаа хүнүнде хой кадарган кижиге кыры салыр чүве-дир. Кончуг эң-не хүндүлүг чем. Оон соонда бо кырыны ынчаан кыдыындан көөрге, боожук дээн кижиге дөмей дээр. Ынчаан көрүп турарга, боожук дээн кижиге дөмей деп ынчаар үндезилеп көөр. Кырыны оон ам дем «Кыры шимчээрге, хырын тодар» деп үлегер домак база бар эле. Ийе, ынчаш ол бүгү чуюлган шуптузу дем кырыны ана бо чүгле мал эвес, бо кижи амытанны-даа алырга, черле сөөк деп чүве кижиге бүгү талалыг уткалыг боор аа. «Хыктыгларның хыын хандыр кырывысты сыртанчыылы» деп ырлажыр кижилер аа. Сыртык, тос сыртыктың бирээзи бо кижиниң кырызы болуп тур, өштү-биле кырызы болуп тур. Мынчаан чыдып алгаш, сыртык чок болза, бодунуң кырызын сыртанып алгаш. Дыка эки ындыг уткаларлыг боор аа. Оон ам кажык-тыр че. Кажык. Кажык. Бо бир солун сөөктерниң бирээзи бо бооп турар. Бо дээрге оюн сөөгү-даа болур, төлге сөөгү-даа болур. Чижээлээрге, тыва кижи дораан-на бо малының кажыын тывызыктай тыртып алган ол эле. Дөрбелчин боттуг, дөрт чүзүн малдыг. Ам чамдык улуг улус безин бо аът-тыр, чугаалаваан-дыр. Бо дөрт чүзүн малды безин адап билбес апарган бис. Бо достак талазы болза хой болур, оңгак талазы чыттыр салырга өшкү болур, тургузур салырга оңгак талазы инек болур, дески талазы аът болур. Чажып мынчаар дүжүрүп ойнаарга, ам бо бисте болза аът дүжүп келген, көрүңер. Чажып мынчаар өшкү дүжүп келген дээр. Шак ынчаар ойнаар, оон соонда «Оглу оюнзак, адазы хамзырак» деп база турар. Оглу дээрге кажык-тыр, оюн ойнаар, а адазы дээрге бо чарын-дыр, хамзырак дээрге ол янзы-бүрү төлге. Оон соонда кажыктың ажыглалы эң-не нептереңгей бооп турар. Оон ам оюн, ылаңгыя оюнга болза, бистиң Тываның күрүне университединиң күш-культура болгаш спорт кафедразының башкылары бо «Кажык оюнунуң дүрүмнери» деп тускай мындыг номну үндүрүп каан. Бо номда болза кажыкты канчаар, маргылдааны канчаар эрттирип болурун амгы үениң байдалынга-даа дүүштүр кылып каан. Ынчангаш бо шуптузун мында бижип каан. Ынчангаш ам кажыкты шаанда болза шашпып ойнаар-ла бо мынчаар. Бичии кажыктар бо шашпып ойнаар-ла ынчаар. Кашка чедир шашпыптарыл дээр, ынчаар ойнаар, шашпыыр. Бо уругларның хол-бут, моторика сайзыралынга бичии үезинден эгелеп ойнай бээр турган. Ынчаш уруглар кончуг ындыг кашпагай, хол-буду туттунгур, шимченгир, ээлгир, мага-бодунуң бо сайзыралы, бо шашпыырга безин ам бүгү боду шимчеп тур. Угаан-бодал база ажылдаар, бо хол-бут шупту катай ажылдаар. Ынчангаш бо тыва кижиниң уруглар кижизидеринге эң-не эки сөөктериниң бирээзи бо кажык бооп турар. Ынчангаш кажыкты чыттырып кагар, дүжүрүп кагар, хожулап кагар, кажык адар, аът чарыштырар дээш-ле чоруй баар. Ам ону, кажыкты, аңгы чугаалаар болза, шуут база төнмес болуп турар. Дөрт берге, кажык-биле дөрт берге деп мындыг төлге, оюн-даа эвес, харын төлге болуп турар. Бо дөрт бергени дүжүрери дыка нарын. Дөрт берге деп чүл дээрге, дөрт кажыкты алгаш, шишпип-шишпип октаптарга, дөрт чүзүн мал дүжүп кээр болза, ол дөрт берге дүшкени болур. Кандыг-бир бодал бодап алгаш, чижээ, бүдер бе, бүтпес бе дээн хевирлиг. Бүдер бе, бүтпес бе дээн хевирлиг бодалды бодап алгаштың, ынчаан октап дүжүрер. Шаанда тыва улус чаңгыс катап дүжүрер турган дээр бо төлгени. Шагааның баштайгы хүнүнде бо чыл кандыг эртерил дээш дүжүрер турган деп, бир кижи ынча деп чугаалап турар. Бо мынчаан дүжүрүптерге, ам дөрт берге дүжүп кээр болза, дыка эки боор. Ам бо амгы үеде бо мээң бо чанымда чыдар бо дээрге Сеңгел сумузундан келген тыва школаның башкылары бистиң университеттиң литературлуг музейинге берген. Бо төлгени дүжүрер шөлү болуп турар, дөрт кажыы, дөрт кажыының хавы. А мында болза кандыг чүү дүшкенин шуптузун моон көрүп аар. Тайылбыры. Ийе, тайылбыры. Чижелээрге, ам дүжүрүп көрээлиңер че. Ийи аът, бир хой, бир өшкү дүшкен. Ону көөр бис, ийе. Ынчаш өлчейлиг чаагай төлге дүшкен. Бо төлгени октаан кижиниң чорук-херээ, чижээ, бөгүн бе, бөгүнге хамаарыштыр октаан бе, азы кандыг, бүдүнгүр эки деп дүшкен болур. Ынчангаш ам ону бис ам университетте, ол бодувус музейивисте ажыглап турар бис. Уруглар халчып кээш, зачётту канчаар дужаар мен дээш октап көрүп турар. Ийи хой, ийи өшкү дүжерге, база хөлчок эки боор. Чамдык башкыларывыс база келгеш, төлгелеп ап турар. Ана бо дуу өске чоннар канчап дуу көзерге, дуу чүүге төлгелээр ийик. Ам тываларның бир солун төлгези бо болуп турар. Дөрт берге дүжүрери. Ынчаш бо башкылар шуут мында бижээштиң, мындыг ынчаар белекке берип, белекке бергештиң, күзээшкинин бергеш чоруткан. Ынчаш мону бис хөлчок улугунду ажыглалда чорудуп турар бис андызында. Амгы үеде дээн ол. Чаа, кажык дугайында ол. Ам кажык дугайында оон-даа хөй база чугаалап болгу дег, ам чамдык дыңнаан улус ам немеп баар кылдыр сүмелер бээр болза, база дыка эки боор. Ийе, боттары. Ийе. Мону көрген улус улаштыр боттарының ада-өгбелеринден чүнү дыңнаан, улуг улузундан кандыг медээ дыңнаан, ону кичээнгейге ап, Мария Амын-ооловнага дамчыдып, азы чок болза бисче-даа бижип болур. Ону ол дугайында билиглерин нептередип тарадыр сорулгалыг. Ийе, ынчаарга бо довук, дараазында довук деп сөөк-түр бо. Довук-биле, ой, шээр, ой, довуктаадым. Довук бо. Шээр малдың довуу, бода малдың довуу. Мен ам-на ам ону ылгап көрзүн дээштиң ийилдирзин ап тур эдир мен. Довукту база бо төлге сөөгү деп турар. Чараш хемдиирге-ле, ажы-төлү чараш боор дээр эде. Ажы-төлү чараш боор, уруглары чараш боор, ынчангаш ам ону хемдиири кончуг берге. Кончуг нарын. Ийе. Бо думчуу, бажы чирлип каар хемдип орда. Ону улуг улустар ам ол думчуун чире алба, хоржок, урууң думчуу чирик боор дээштиң ынчаан өөредир турган. Дыка кызып чараштыр хемдиир, ынчаш төлге сөөгү болуп турар. Амыдыралда ниити уткалыг төлге сөөгү болуп турар. Оон мындыг төөгү чугаа база бар болуп турар. Шаанда Бээжинден чүве бе, Төвүттен чүве бе, ийи хуурак, ийи тыва оол дийин. Тывалар чанып чорупкан, кылаштажып чанып чоруптарга, орук узун, орук ара аъш-чеми төнген, чеми, чер чиир эвээш-биче чеми төнүп каарга, бирээзи чер четпейн дора өлген, бирээзи чуртунга шуут кызып чорааш, мөлдүк-калдык чедип келген болуп турар. Дора өлген кижиниң хойнунга таакпы чораан. А чуртунга чанып келген кижи довук соруп чорааш, чедип келген болган. Оон бээр бо довукту улус амыдырал сөөгү деп база адай берген деп турар. Ол кижиниң амы-тынын ап каан сөөк болуп турар. Ынчаш ол уруг-дарыг сузу дүжүп чыдар, ниити кижиниң амы-тыны-биле холбашкан база кончуг хүндүткелдиг сөөк болуп турар. Ылаңгыя бо эр улустар хемдиир боор ону. Эр кижи хемдидер, ийе. Амгы үениң бичии ажы-төлүнге азы хемдидип өөредир болза эки, ол база культура боор чүве-дир ийин. Сөөк хемдиир деп чүве. Ону сөөк хемдиир, ылаңгыя дижи база быжыг боор чүве-дир ийин. Шаанда ам бистиң, амгы үениң ол уш-баш чок болбаазыраңгай чем чигенинден улустуң диштери сөөк ызырарга, углуп турза-даа хөңнү апарган чүве-дир. Сөөктү эки хемдиир. Дараазында сөөк болза бо дорзук, дорзук төлгези дээр. Бо база төлге сөөгү-дүр, чүге дээрге дорзукту чараш кылдыр хемдиирге, аъды чүгүрүк болур дээр. Аъды чүгүрүк. Дорзукту бо шээр малдың, бо бода малдың дорзуу болуп турар. Ынчангаш ам бир хам кижи дорзукту хемдээш, хая тиинге чыскаап чоруңар деп база чагыыр чорду. Хая тиинге чыскаап чоруурга, чылгы малы кончуг өзүген боор. А амгы үеде болза ол машина-хөлгеңер-ле-дир деп база баштактанды. Ынчаш эдилели хөй. Ийе, эдилели хөй, хөлгези эки болур дээр болза, дорзукту база эки хемдиир. Эр кижиге дыка көвей ындыг хамаарылга. Эр кижи, колдуу эр кижиге дыка хамаарылгалыг бо сөөктер, ийе. Колдуу-ла эр улус дыка хемдиир ужурлуг боор. Ынчалза-даа кыс улус база хемдиир-ле ужурлуг. Мен база бичии бачык ол сөөкке хемдиксээрим кончуг, ол улуг эъдин ап каапкаштың, хемдип хан чадай-чадай хемдип-ле орар боор. Ынчангаш ам хөлчок мындыг уткалыг сөөктер боор. Бо дээрге бо молдурук-тур. Молдурукту болза хайындыргаш, ол хемдээн соонда бо үттеринче, мындыг мында үттери бар. Бо үттеринче сиген суккаш, алгыш-йөрээлин салыр деп турар. Ону болза бо тыва улустуң аас чогаал деп мында хөлчок таптыг бижип каан. Малды өзээн кижи хемдиир болза эки деп турар-даа. Ийе, ында терезин суккулаар, йөрээл салыр, үш катап курайлааш, отче каапкаш, алгаар дээр. Хемдип каапкаш, үш катап курайлааш, отче каапкаш, согар дээш сокпадым, сояагы өлдү, өлүрер дээш өлүрбедим, өгээдип өлдүң дээштиң. Сояаган соккан черинден шокар бызаа үнзүн, өлүрген черинден өле бызаа үнзүн дээн хевирлиг. Ол молдурукту чүге алгаар чүвел дээрге, мал-маганның үрезини үзүлбезин дээн. Мал-маган, бо малды өзеп чипкен-даа болза, дараазында мал-маган өскен болзун, уламчылыг болзун, кудуруктуг болзун дээн хевирлиг. Оон ыңай ам-даа хей-оорга сөөгүн алгаары деп, мындыг хей-оорга сөөгү ам мында бодумда чок-тур. Ону шуут тускай анаа аңгы чугаалажыр болза эки. Ол хей-оорганың мындыг хертеш мындыг ол чалгыннарын, үдүн шуптузун, дөстек, оңгар черлерин шуптузун ынчаан айтып тургаш, мурнун-артын айтып тургаш, ийи кижи ол алгыш-йөрээлге кончуг чечен кылдыр киржир. Ам чүге хей-оорганы алгап чорааныл дээрге, ол база тыва улустуң алыс-ла чер чараш чүвеге ынаа, чечен сөске ынаа, ол дыл шупту шүлүк тургузуглуг болгай. Ол чечен алгыш-йөрээлдери ол чаяанындан шүлүкке, сөске дем хайыралыг хамаарылгазы болуп турар. Мал-маганын сөске алгаар, мал-маганның сөөктерин сөске алгаар, мал-маганның сөөктерин ыр-шоорга, шупту чүүлдерде киирип турар. Ол эстетиктиг ужур-дузазын ам ол философчу ёзу-биле тывалар ынчаан көргүзүп чораан дийин. Оон соонда чода сөөгү, өжүн, балдыр, чода, өжүн, балдыр сөөк, балдыр эъдинден ам мону аваарлыг бис. Мындыг сөөктер бар, чилиглиг сөөктер дийин-ле. Чилиглиг сөөктерге база тыва кижиниң хамаарылгазы хөлчок хүндүткелдиг чораан. Ол чилиглиг сөөктү анаа черле октавас. Чилиглиг сөөктүң албан чилиин уштуп чиир, бүдүнге октап болбас, соккаш чилиин уштуп чиир. Ооң соонда мындыг байдал база бар. Кандыг-бир аарыг кижи бир ыжыктыг, хөлчок улуг ириңней берген ыжыктыг черни дежер дээн болза, бо чилиглиг сөөгүн алгаштың чара соккаш, ол мындыг чидиг сүвүр-сүвүр апарган ол сөөгү, чилиг былгажып калган эң-не сүвүр сөөгү-биле чара дежер. Ол дезинфекция дээнде. Чүге дээр, ол чилиг эң-не арыг. Эң-не арыг, муңгаш сөөк иштинге чораан чилиг ол. Идиптерге үс. Ийе, үс, үзү төгүлгеш, дам-дам арыдыптар. Ынчангаштың ол ыжык, ириңниг сөөктү ол чилиг-биле барып дежер. Ынчангаш ол ириңин сый идип аштаар турган. Ол улустуң ындыг алыс черле амыдыралчы көрүжү дыка шын чораан болуп турар. Ынчангаш шагда үеде ындыг кезер эмчилер турган эвес, кезер херекселдер турган эвес, шак мындыг сөөктерин безин ынчаан ажыглап чораан деп чугаалап турар. Алдынын алдым, аптаразын Ийе, кагдым. Алдынын алдым, аптаразын кагдым деп чоор-дур. Ол чилиңни алдын деп адап турган, көрүңер даан. Дыка чараш, дыка ындыг хамаарылгазы дыка ыдыктыг турган, чиртинген сөөктеринге безин аан. Чаа, ооң соондан бо болза ам ону көргүзээли. Кудурук сөөгү-дүр бо. Молдурга кудуруу. Адыр аа. Молдурга кудуруу. Сөөгү мынчаан тур-а. Мынчаан тур-а. Дидир баптыр. Ындыг болуптур. Ийе, ындыг-дыр. Боду, боду. Ындыг турган. Чок дидир мен. Бо кудурук, тыва кижи ам малының сөөктерин бажындан эгелээш, дуюг аразынга чедир ажыглаар, ону октавас, уш-баш чок хамаарылгалыг эвес. Кудуруун, бо сөөк кудурук дээр, шоо сөөк кудурукту безин октавас. Муну чымчадыр хайындыргаш, бо сөөгүн хемдип каапкаштың, төлге сөөк, кудурук төлгези дээр. Кудурук төлгезин канчаар кылыр чүвел дээрге, база мен ол шуут бичиимде шын көрген мен муну, ол кырган-авам мындыг бо сөөктерни харлыг, бо кудурук сөөк кажан тыптып бээр дээрге, чиш кылган соонда. Анаа чайын болза уш-баш чок ону соп, малын, молдургазын соп турар эвес-ле. Чиш соонда муну ам кышкы үеде харга мынчаан тургузур шашкылап аар, шуптузун бо. Тургузур шашкылап алгаштың, чижелээрге Айлаңмаа-дыр, Байлаңмаа-дыр, Сайлык-тыр, Шончалай-дыр дээш, ол ажы-төлүн, оон чоок-кавының төргүл-төрелиниң уругларының аттарын ынчаан адап-адап алгаш. Чижелээрге ам бо Чочагай-дыр, бо Шончалай-дыр дээш, ынчаан адап алгаш, тургускулап алгаш, чаа, бо кыс уругларывыстың кайызы баштай өгленир, кайызы баштай ашакка баар ирги дээш, ыдын кыйгырыптар ышкажыл. Ыды кыйгырык баш келгеш, дораан уш-баш чок чий бербес, көөрге, элээн олуруптар, чыттап, мынчаан көрүп туруп-туруп, чаңгыстап чип эгелээр. Оон ол амыдыралга көөр ону. Көөрге, ол ыыт шуут часпас боор-дур. Шак ынчаар ол база амыдыралчы төлгени ынчаар кудурук-биле кылып чораан. Кымның дараазында Ийе, дараа. Кудазынга белеткенип Ийе, көрүп тур. Көрүп турар ол, бүдүү черле ынчаар амыдыралында ынчаар белеткенип ап, ынчап чораан-дыр. Мен бодаарымга, бо улуг кезектерин улугларынга-даа берип турган боор чадавас. Ийе харын. Чонунуң ол каш кижи бар, ынчан таарыштыр тургузуп аар хевирлиг. Ам бо улуг-улугларын ап кааптып-даа болур аа. Ийе. Ам улгаттыыже чедир өгленмейн даа уруг устарын чоп. Ол улгаттыыже өгленмейн устарынан бустарга адаваар мен. Мындыг хевирлиг. Ынчангаш бо база дыка чаптанчыг болгаш чараш төлге болуп турар. Ам оон ам дем Бо кудур, бо сөөк чаттык кылдыр. А бо дээрге куруттай-дыр, сыырга кужунга чоруур. Дем чоданы, баш, дуюг өртергеш, дуюгнуң ол сыырга кужунга чоруур. Хемдип каапкаш, мону адырып аар. Мону анаа уруглар оюннарга ажыглаар болгай але. Шаанда бо бода малдың, бо шээр малдың куруттай дээр. Амгы үеде куруттайны билир кижи шуут чок калган чорду. Ийе, чүге дизе мен ол сөстүң утказын көрүп билбейн турган мен. Ооң соонда бо силерниң бо лекцияңардан билип алган, куруттай деп. Ийе. Чеп олурду. Куруттай деп чүве ол-дур, ана көр база чаражын. Бир тускай сөөк-түр, оюннарга ажыглап чораан. Ам чогум чаза айтыртынарын болду, орта чугаалавайн тур ийин ооң дугайында. База черле куруттай деп атты берип турган болганда, черле ажыглап чораан деп болур. Ам улуг улустардан мону айтыртынар болза эки. Ооң соонда дем улуг сөөктеривис артып, баш сөөгү, баш дээрге билдингир-ле болгай але. Аът бажын, эң-не хүндүлээр аъдының, чүгүрүк аъдының бажын бедик кылдыр азар, ыяшка азар, аът баштыг игил, ол аъдының челинден хылын кылып аар дээн ышкаш бо мындыг ёзулалдарны шаг-төөгүден кылып келген. А буга бажын оваага салыр дээр. Ийе, оваага салыр. Аът бажын-даа, буга бажын-даа хайындырып чип болбас дээр. Анаа инек бажын болза хайындырып чиир. Буга бажының ол мыйызы-биле катай оваага салып каан болгай але. Ийе, онда бура. Ийе, эргени-биле, бура эргени. Үе-биле туруп турар. Ындыг, ам ол бүгү чүүлдү ам-даа өөренир, ам-даа ханыладыр. А бо артык болду але. Бо чода сөөгүнде, чода сөөгүн мында оюнга ажыглаар кылдыр. Чода биле кажык оюн сөөктери кылдыр кирип турары ол-дур. Бо дээрге дем уругларның дем угаан-бодал сайзырадыр. Шак бо ийи аңгы турган кажыктар чаңгыс талага кээр кылдыр. Мону мынчаар уруглар мынчаар чөлеп тургаштың ойнаар дээш, тыва кижи уругларының дем кижизидилгезинче база шаанда дыка улуг кичээнгейни салып чораан. Чеже-даа школалар, мындыг тускай өөредилге черлери турбаан болза, төөгүден бээр шупту, бо шупту-ла билиглерни берип чораан болуп турар. Чок дээн часпас адыгжылар, чок дээн малчыннар, чок дээн аңчылар, амыдыралды эң-не билир улустар, кашпагай, дүрген, орлан-шоваа, оон чарын-ынаның алдынга дүшпес кончуг мөгелер, бо кончуг улус кайыын келгени дээрге, бурунгуда бистиң өгбелеривистиң кижизидип келгенинден келген болуп турар. Амгы үеде ол бистиң бо мөге бичии спортчу оолдарывыстың делегей чергелиг дем маргылдааларга шүглүп, киржип, тиилеп турары дээрге, бо бурунгу бистиң аас чогаалында ол бүгүнү оштап каан. Ол чарынныңның алдынга дүшпес дээрге, ол-ла бо бистиң оолдарывыс чарынныңның алдынга дүшпейн чоруп турлар шей. Канчаар-канчаар часпас адыгжылар бар ийик. Ол ча адыгжыларывыс ам кайы хире болган ийик, олимпий чемпионнары безин болуп тур шей. Оон соонда бо амгы үеде ёзулуг тыва чаның төөгүзү база тургустунуп келди. Часпас адыгжылар база көстүп эгеледи. А бо-ла бүгү уже шупту бистиң дем бурунгу өгбелеривистиң амыдыралче философчу көрүжүнде болуп турар. Ынчангаш ам бо сөөктер дугайында чугаа дыка хөй болгаш төнери электиң, дыка хөй, чуут ана улам ханы, улам ханылап, улам ханылап олурар. Оон соонда бо сөөктер ам тыва ана авторлуг чогаалдарда база албан кирип турар боор. Авторлуг чогаалдар. Чогаалчылар база чогаалдарында ажыглап турар боор. Ындыг, ынчангаш бистиң ам сорулгавыс болза, бо сөөктерге хамаарылгазын өөренип, боттарывыс өөренип, салгалдарывыска өөредир дээрге-ле ам бистиң бурунгу тыва чонувустуң ёзу-чаңчылдарын эгидериниң бир адыры болуп турар. Бир адыры, ана куу сөөкке безин хамаарылгазы-биле азырында байыжынга. Ынчангаштың... Ийе, бодунуң азыраан малының сөөктерин өске черге безин октавас чораан чүве-дир тывалар. Хемдип-хемдип таалыңга алгаш келгеш, черинге октаар, азы тайга-таңдызынга мынчаар чалап каар дээн хевирлиг ындыг чүүлдерни ажыглап чораан. Ынчангаштың бо бистиң, шынап-ла, силерниң чугаалааныңар дыка шын болду. Бис мону кижи бүрүзү бодунга илип ап, сактып, өөренип, оларның ужур-утказы мындыг чүве-дир деп чүүлдү ажы-төлге тарадып, чугаалап, чай аразында чугаалай каап, эът хемдип оргаштың, бо чүүл мындыг-дыр ийин, уруум, бо чүве мындыг-дыр ийин, оглум деп, мону мынчавас, ону ынчавас деп чүүлдерни амыдыралда ана хүн бүрүде болуп турар шей. Ийе. Хүн бүрүде эътти, чемни чип турар ышкажыл бис. Ону чагып тургаштың, мындыг хумагалыг хамаарылганы чедип алыры өг-бүле бүрүзүнде бар деп санаар-дыр мен. Оон аңгыда, мындыг тыва чоннуң бо «Тыва культураның камгалакчылары» деп бо проектини эгелеп турарывыстан бээр бо хүнге чедир дыңнап келгенимде болза, бистиң янзы-бүрү аалчыларывыстан дыңнаарга, кол-ла чүүл мындыг болуп турар: тыва кижиниң делегейже көрүжү ханы болгаш шупту чүүлге хумагалыг база чараш кылдыр көрүп турган. Чүге ынча? Эстетиктиг көрүжү утка ханы, философчу уткалыг турган. Ынчангаштың бо сөөктерни амгы үеде бистиң хоорайда чамдык улус албайн октап турар-даа болуп чадавас. Ону ындыг хүндүлел кылдыр көрбейн-даа турар болуп чадавас. Ынчангаштың ылаңгыя кажыктарны чыып, оюннар кылдыр, уругларыңарга эң ындыг бөдүүн методиктиг арга ышкажыл, ол кижиниң моториказын сайзырадырынга. А оон аңгыда бо чарын-биле кырыны хүндүлеп, оларга хумагалыг болуп, аал-оранының бо камгалаарынга ажыглаар болза, хөлчок эки деп санаар-дыр мен. Мария Амын-ооловнага, хүндүлүг башкывыска, чогаалчывыска, биске мындыг солун лекцияны номчуп берип, биске бо чүүлдерни тодаргай тайылбырлап, тыва улустуң аас чогаалының ханы утказын биске база катап билиндирип, чугаалап бергенге өөрүп четтирип тур бис. Четтирдим. Бул-ла четтирдим.